I ā pea, pā, o te au metua, e au e nei tākinokino nā te au tamariki ia rātou. I karanga te tumu tāpura o tēia nā tātou ai: mamae ngākau, te tākinokino, te mataku. Ia, ākatau mai ana kōtou iā koe. Te tuātau mātou tākinokino i te metua. Tēia i reira tā kōtou e kite mai nei, kua ati ngākau au. Kua ati ngākau au, tōku ngutuare ko au anake ua e te tamariki. Tamariki ia, ake mera, tamariki vīvī, ina mai te metua. Kāre e inangaro i taua metua, e inangaro metua, e inangaro pākau kē ua, mei te moni. Tēia i reira ka riro koe, tēia, ko tō mātou, tō rātou, tā rātou i inangaro rātou. Tēia ko tākinokino, me akatau mai i reira, marere o nei tōku roimata i reira. Ko tā mātou nei, ko Ioane te angera, the angel of love. Angera, nō kō mai i te Atua, ko ia te angera o te inangaro. Nō reira, i roto i tēia, mei tā mātou akairuta, tauturu i tō tātou au metua pakari. Akangāteitei, pāruru, tauturu. Akangāteitei, pāruru, tauturu. Te pae mai, ko ia o te kōpū atu. Nō te mea ko te kōpū atu o te Atua, ka oki tātou i roto iāia, ki tō te Atua. Kua toa roa. Nō reira ko tō mātou, tēia tā mātou, tā mātou tauta noa, kā rā, aroa atu i tō tāne, i tō kōtou Atua. Te ua tā mātou i rongo mai i roto i teia rā, e āpiianga ki tētai pae, ki te tamariki. E kōtou i te pae nei rongo i rongo mai. E akangāteitei atu i tō metua tāne e tō metua vaine, kia akaroa i tō puke rā i te ao. Ko tāku mai tuatua akakite ki te tamariki, me te tupu rā te reira ki tōou, ō mona koe, ka pērā koe ki tōou metua, kia matakite. Te rua, te karanga nei a Ioane. Ākara ana i te tū o tō te Metua aroa i runga ō ia tātou, ko tātou i tapa mai e tamariki nā te Atua. Ko koe e au tēra, kua rave katoa koe i te aro. Kua ngere i tāku nei. I taopenga i tō mātou manako ei tauturu ia tātou katoatoa, te karanga nei mātou, ko te aroa i tētai kē rā, ko te itiki mau ia o tō tātou pirianga. E aroa tātou i tētai kē rā, kua riro te reira ei itiki iā koe ki runga i tōou taeake e tōou oa tangata. Kia orana i te aroa ngao o te Atua.